Hey guys, welcome to back to my channel. So guys, nolu kala dung 05 Assam Roast Star channel. Siloké video sé édém padamakané siloké video sém skip kíma pé nolu end bapé kalutok. Odok guys, siloké video sém thumbnail ém kala nolu 100% kindung eipé kihor uporot video dém bonai dusin. Odok guys, ngokké channel sépé jodi sekon notun pé kadumílo subscribe pana mitpamcha aru rui kaduné bell icon dém all option do dobai bilang jate nolu upload danna notun video dém apongém palai papo dopé. Odok guys, daril dumapé video dém arombo labo. भाई, मजा आया। Odokké baino tolopalako bolopalako pogo pogol dumapé no acting ém iyemílo acting ém ibittobo. Nokké acting inamung kalingko ngokké viewer kídísé Isore abarungko dikabong. नहीं। Odokké guys, kono sém ngo ajokoin karas loma bíkké acting dé gandok lédíl ajokoin milima. Oi nom ayopé ludung na, ludung nombum acting ém ayo bikai supolangko odok pakké ngoluk social platform ara so galangko. No acting ém ikinmapé tapum donam ikiyémpé no odopalako bolopalako gargol dumapé no acting dém ayopé ikai supolangko. Odok pakké no akou next video t nobe mur usoroloi ahibige. नहीं, झूठ बोल रहा है। No, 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 I'm telling. Odokké guys, boliana tapum donam kono sok video ngo segoma aru agari topadung, agari topa ajoko kalik poto. Tolopalako, bolopalako, tolopalako, bolopalako. Ai, oiya tapum donam kone nokké acting é adégo boi. Tolopalako, bolopalako, tolopalako, bolopalako. Moja, moja kintu nombum ríksuye ga mane nombum pura nombum sandal mala ko pak tuluk paya, nokké acting na pura 100% common. Oh my God, निकाल दो इसको, निकाल। Bye bye, tata, good bye, गया। Odokké guys, video sém sekoin serious pé lab lagima, sém ngo entertainment hisap pé bonai tunga. Odokké guys, ngokké video sém jodi nolu kapok katomono like, comment, share aru channel sém subscribe pana mitpanche. Aru rui kaduné bell icon dém all option dobai bilang jate upload dan nolu notun video dém papo dopé. Thank you so much guys, love you.